23 number Donpur constituency, Donpur amchaio bo nok nok thangwi Tipra Motha rokno thansa-o tongnani bui saphano orai porai wngya tongnani kok kwcharwi nok nok thangwi kok pirikha MLA Ranjit Debbarma, MLA Nandita Debbarma Riang, TWF ni Gita Debbarmano khobwi Biswalakshmi Debbarma song. O salo Mothani adongrok jotono Bubagrani kok baino tongnai hinwi kok rikha hinwi sai khwnarikha Gita Debbarma kok thumnairokni bwskango. Hambai chini media channels takhuk rokno. Chwng tini haino hai o jaga o chini Twiwandal kami o chwng tini door to door program o phailaijak. Chwng saimano bwskang 5 tarik o jaga election wngnani thang tongo, by election. Hwnkhe chwng naimani khe obono chini e election period o chini workers rok, chini supporters rok, chini Tipra Mothani je followers, chini Maharaja ni followers tongnai rok jate kunu political party bai bias ta khaijakthung, bongni jai jai khlaiwi borok jate tong manna twi bongni bwkha durbol ta wngthung. Tamoni bagwi hinmale chwng saimano chwng o jaga tabuk candidate riya, chini candidate kwrwi. Just chini worker rok bai chwng malaio, bongni nok nogo habwi borok bai kok salaio. Hwnkhe chini vote o jaga thik no tongo, thanai assembly o je vote mamani abo thik no tongo, kunu edik sedik wngya. Some percentage wngkha edik sedik, hai phano abo kunu factor ya. Hwnkhe chwng borokno obono sao je obono last election ya, all wngkha o. Teibo election phainai, chini VC election phainai, aboni pore nini haino hai ADC phainai, assembly phainai, Lok Sabha tongo bwskang 24 o. A jaga rogo chini voter rokno chwng romwi narwkna bagwi borok bai chwng malaiwi tongo hai se tabuk. On behalf of Tipra Motha wngwi, hwnkhe chwng tini oro chini bisingo tongo chini sir MLA, chini sir jotoni khachuksa chini sir Ranjit Debbarma, chini madam Nandita Debbarma Riang tongo, chini TWF ni central secretary tongo, abono karibo chini takhuk Horendra bo khoroksa Tipra Mothani candidate wngjak agio. Hwnkhe o amchaini joto leaders rok chini tabuk o jaga je twidul tongnai, main base romwi narwk tongnai Tipra Mothani borok jotono tongo. Hwnkhe chwng koyekta nogo habwi naimani jotono positive, okay, jotono thik tongo. Hwnkhe tabuk tei oboni pore chwng tei koyekta nok rok hablainai, aboni pore chini tinini program chwng conclude khainai. Hambai. BJP ni kormi rok khe sao Tipra Mothani oro kunu candidate se kwrwi, tamni bagwi prochar khai? Obono toitho borok swngwi tongo. O bisoyno bagwi tamo rok sana muchung? O jaga ang obono sana muchungo, election kaisa hawa. Twi torphuru jerokom twi kinarni ha rokno kuagwi twlangma hai. I hawa o chini supporter rok jate kuag ya twi, bias khaijak ya twi. Chwng to chini kormi no chwng rom narwkna nangnai bwle. Chwng manio chini candidate kwrwi. Chwng kebono vote, o bwkhanano vote rwdi chwng saya. Chwng bono sao je norok bwskang election o, o elaka ni je obostha naiwi norok sabono vote rwkhai cha, abo norok decide khai di. Norok bibek vote o jaga use khai di hinwi sao. Karon o jaga ni Tiprasa rok sio. Tamo wngwi tong, Tripura rajyo tamo wngwi tong, state government tamo wngwi tong, central government tamo wngwi tong, Tipra Mothani condition borok sio. O jaga sabo thoki tongkha, sabo thokijakha borok si bwle. Chini voters rok, chini o jagani public, o Donpur elakani chini je supporters rok chwng je malaimani, borokno socheton kwrwi ta hinthung hai se. Sorkar uansukthung, borok jotesto socheton, borok sio, sabono vote rwnai, sabono vote rwkhai bongni benefit wngya, abo o jagani chini supporters rok sio, aboni bagwino chwng vote rwnani khe totally chini from Maharaja, orthat chini party ni supremo ni theke order phaijak porjonto, chwng kebono vote rwdi hinwi to saya. Abo maybe phainai, chini bo to saklaimung tongnai. Hoito chini tabuk chini sir sanai, bo phano saimano. Hwnkhe wngya khe bo chini party ni high level teibo leaders kotor rok tongo, chini Maharaja tongo abo rok. Aboni theke chwng instruction maya sak porjonto chwng tak borokno kunu jaga edik sedik ta wngdi, o message no chwng rwi tongo. Hwnkhe Tipra Motha candidate kwrwi abo chwng ekso bar raji, sikar khlaio, chwng agree. Hwnkhe phiyaba chwngno bul ta bujithung hai se. Chwng je phonano vote rwdi hinwi chwng sakha, abo borok bul ta bujithung, sana nang. Kormi rok yang amchaio je Tipra Motha khainai rok urumuru wngjak, sabono vote rwnai, sabono vote rwya. O bisoi tono rwgwi rok tamo rok sana muchung? Yes, aboni bagwino chwng door to door tabuk. Je chini borok confuse, very much confuse o kwlaijak je sabono vote rwnai, sabono vote rwya. A jaga chwng obono chini central ni instruction. Bar sabono vote rwkha chwng thanai 2018 ni simi bo nukkha bwle BJP sorkar bo to o jaga phaijak. Pa, nwng kaisa elaka no develop khlainani hinkhe aswk 15 bosor rajotwo khaina nangano, 20 bosor khaina amtwi ya bwle. Jodi sodicha tongkha hinkhe 5ta bosoro bo 100% ya phano 20%, 25% nwng develop khlainani nini jodi icha tongkhe khlai mano. Kintu o jaga ang je nukmani, ang je tabuk je chwng to kwbangma jaga guri nukha, o jaga ang 5% phano development wngmani nukyakhu. O kokno ang belai kheno tini ma sao hai se, burli ma sao. Oro kunu development kwrwi, lama jekhing thangkhe lama kwbai kichik, twi nwngnani jaga kwrwi, o hapung beserni twi khogwi nwnglaio, kheto beserni twi khogwi nwnglaio. Hwnkhe oborokno ang belai kheno wana khai se. Agartala theke matro bo der ghontani lama. Ha, o jaga develop khlainani aswk da kothin wngkha na? Ang tei kaisa swngmung obo swngna muchungo through media. Jodi Donpur elaka jodi develop wngkha khe overall Tripura ni development phaio. Tripura ni development wngkha khe India ni development phaio. Obono develop khlainani bagwi tamni bwswk bwkhao khosor laikha hai se. Obono develop khlainani bagwi tamni bwswk oro rajniti thwnglaikha. Every year, every election o Tiprasa no twiwi, Tiprasa ni vote bank no twiwi rajniti thwngjagwi tongo. Obono borok nang, borok bujio jotesto. Chwng joto khon borok bai kok salaijak, borok jotesto kaham response rwo. O jaga ni borok ni intelligence no ang salute khaio hai se. Hambai. Diano, tini chwng oro Twiwandal, kaisa Twiwandal jagao chwng tini election bwskang 5 tarik September ni by election no twiwi chwng door to door campaign khlaina bagwi tini chwng phailio oro. Tini bai chwng thangnai 21 tarik ni simi chwng oro Twiwandal Donpur area o chwng guri naikha. Bibinno ponchayat o chini bibinno jagao alada alada chini group tongo, joto all MLAs, MDCs, bai joto chini TWF, YTF, joto active leader rok chini oro jabrujak. Kintu aboni bisingo chwng nukha, thangnai onek bosor dore oro je chini Tripura rajyo o haphang je mukhyamantri ni area, oro ang tini Twiwandal o phai, o area, Donpur area o, o je first campaign ni simi tini ang nuk phaikha, je chwng proof mankha je thangnai government bahai se samung khlai. Hwnkhe nukha bortomano thangnai 5 years obo oroni je government gothon khlaimani je bortoman sorkar borokno. Hwnkhe tini thangnai chini by election o chwng, o by election o chwng chini candidate chwng riliya. Twmani hwnkhe tabuk o bibinno chwng puilani simino chwng door to door campaign khlai tani public no, public bo sika je Donpur area o tamje obostha wng tong. Omono sana naio. Jebabe oro je phainuk phaiwi chini ADC area o je bison lama hamya, twi hamya, abo to sanani kok kwrwi. Aboni bisingo tini nukha je kwbangma jagao tini chwng uansukma bai abo kunu phailai jak. Je chwng uansukha mukhyamantri oro chajak ba tini MP Protima Bhumik bo tongo hwnwi je tei kisa le develop wngkhna hwnwi develop phaisini wngya. Thangnai chini je election o bachanai chini candidate omio, bini voters rok chwng kwbangma chwng votes mankha, chwng third position o tongo. O je third position tongnai chini dol je chini Tipra Motha, je hard workers, chini workers rok, warriors rokno chwng o message rina hwnwi tini chwng door to door campaign khlaimani. Kwbangma dol rok chini je power o tongnai tabuk BJP haphango je tongnai rok kwbangma social media rok sao je Lal Motha, Lal Motha. Kintu omo tini media ni dara tei ang jotono sirina muchungo chwng Lal Motha ya, chwng kaisa thansa ni lama chwng himwi tongo, himwi bo tongo, tabuk bo bwskango bo chwng himnai. Hwnkhe tabuk jora bo chini thansa wngnani bagwi chini Tiprasa dophano jotono kok kwcharnai hinwi se chwng door to door khlai tongo. Habini bagwi oro Donpur ni joto je, o je social media tei nugwi tongnai rok, norok kha tabaidi. Thangnai koyek din ni age o jebabe oro je campaign khlaimani bisingo bibinno chini Tiprasa dophani borok wngwi se chini thansano swbaina bagwi bibinno kok bai social media o chini sarogwi tongo. Abo kunu kok sotto ya. Sara Tripura rajyoni chini jara thansa o tongnai norok bo kha tabai di. Twma hwnkhe kwbangma social media bai borok kok piro je chini BJP bai Tipra Motha thansa wngkha, phu hwnkhe waisa khe thansa wngphu, waisa khe thansa ya, kwbangma kok, bibinno kok sao, kintu chwng tabukbo thansa wngya kho. Chini thansa tongmani omono chini bubagrani message no chwng naisingwi tongo je puila chwng haphango phaimaya phano chini 13 jona MLAs bai chwng nai tongo je bubagrani ideology o chwng tongwi je samung khlaimani je Tripura jara haphango tongnai BJP government, kendroni simi rajyo jora borok chwngno kok ribo, bubagrano bar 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 kok ribo chini bubagrano je chwngno chini constitutional solution je rinai hinwi interlocutor baisa kwbangma kok chwngno phil tongo. Aboni bagwi tini bubagrabo chwngno chini thansano ta swbai di hinwi je kok message rimani chwngbo tabukno thansa tongkho. Abo kok message rina bagwi se chwng tini door to door chwng himwi tongkho. Tei aboni bare kebo kok misunderstanding wngnani kwrwi, omono sanai. Media bondhurokno. Tamni hwnmale chwng tinibo o Dipor jorao Twiwandal, Uttor Twiwandal area o, o bisi chwng door to door chwng thangnai 21 tarikni simi, anse swkang chini madam song sai thangkha. Chwng 21 tarik simi o Donpur, 23 Donpur Assembly Constitution no by election wngnai 5 tarik September o. Aboni bagwi chwng Bubagrani warrior wngwi chwng oro bishes khai anse swkang sanai rok sai thangkha. Chini je Bubagrani warriors rok, chini je thansa, je chini Tipra Mothani chini oro o Donpur area tongnai rokno, chwng borokno, chwng borok hoito chini candidate je wngwi borok bongni bwkha bai mano chwng borok vote nai riya hinwi nai. Abo hai rok hinwi wngano hinwi chwng tini door to door campaign khlaiwi chwng sara oro Donpur area o chini MLA rok, chini MDC tei chini joto obo hai khe chwng mane jaga bakjak khlainai, area bakjak khlainai, chwng door to door campaign khlai tongo. Tamni hwnmale chwng chini je chini warriors rok borok jeno kha ta baithung borokni jeta bo jaga tamo khlainai borok abo borokni chini ansa swkang rok sai thangkha, borokni je bibek but rok rwthung hwnwi nai. Amage chwng tini o bishes khe chini oro chwng oro door to door guri himlai thani ba guri thani oro chini bwskang tongo, bishes khe chini, bishes khe sir chini Ranjit Debbarma MLA tei chini MLA jwk chwng Nandita Debbarma Riang tei chini bukhukjwk chini Gita Debbarma tei chini Swapna Debbarma bo Churilam district ni chini TW ni secretary tei tongo oroni bishes khe chini takhuk song oroni main je o Donpur area ni, jete chini takhuk chini omoyo tongo, tei chini thangnai chwng 28 tarik ni simi oro guri mani bisingtwi nukjakha. Chwng naina hinkhe 75 years lai thangkha je chini India je chwng Bharat sadin mamani. O jagao chini Tiprasa rok chini Maharani Kanchan Prabha Devi ni bisingtwi khe chwngbo jeta India bai merger agreement mani. Puilano jotono no kha kaham yapharo. Chwng tini Donpur Bidhan Sabha ni upo nirbachono Tipra Mothani warriors wngwi kisa kamio chwng tini door to door lukurok bai malaikha. Sabono vote rinai o proshno chwng 21 tarik ni simi, phaiphuru ni simi borok swngkha. Tini sarigo 5ta ni somoio chini Tipra Mothani press meet tongo, aro chini joto ojama kotor rok tongnai. Bubagra bai miya chini LOP malaikha, tini 5ta somoyo press meet nai. Press meet ni bisingtwi no chwng clear khai rinai, bwskangni 5 tarigo chwng sabno vote rinai riya. Tobe chwng oro omo phai nuk phaikha je thanai 20 bosor, 25 bosor Bamfront ni amalo bo o Donpur elakani Tiprasa kamirok ukologo usurjak. Tabuk BJP IPFT ni sorkaro bo o kamirok tabuk ukologo khiklaijak, lama kwrwi, it bojakya, omtwi rok tini nukphaikha. Hwnkhe obono rwgwino chwng tini press meet ni bisingtwi sanai, bwskangni salo chini candidate kwrwi phano chwng sabono vote rinai riya, obo tini norok poriskar sanai. Sara o Donpur tei Boxonogorni lukurokno tini chini Tipra Mothani bwkhaktwi message rijaknai. Tei oro tai bisi kokto sanani kwrwi, chwng oro tini joto jagano guri naimani chini jara voters ba chini jara Tipra Mothano kha phurjaknairok borok thikno tongo, oroi poroi wngya. Chwng borok bai malai kok sanani bagwino, bongni khani kok khnana bagwino chwng aswk ojamarok oro tini phai sokphaikha. Hwnkhe ang kha khlaio bwskango chini sakani jeta direction tongmani, omtwi kheno chini lukurokbo chwng borokno vote rinai. Hambai. Hambai, norok media person chini Donpuro phaimani bagwi. Ang kha khlaio norok first time sokphaikhna. Tei chini oro phai manjaknai chini central ni jara leaders rok, chini sir, oro chini madam song rok, tei chini Donpur ni local bubagrani sengkrak rok jotono hambai. Je tabuk by election o tei onek party onek kisu kok sao. Chwng khe o kokno sanani muchungo, development khaiyani obo chwng keboni thani certificate nana nangya. Tiprasa rok ageibo chini bongso poromporogoto babe chini 184 jon raja rok je samung tangwi kwlangmani north east o bo keboni kono sahos kwrwi obo hai khaiyani bagwi. Chwng naio chini odhikar. Bharatni pobitro songbidan mutabek chwng chini odhikar naio. Ar BJP rok oro jebabe development ni kok, mane, fake, mane, jumla je prochar khai tongo, obono ang poriskar khe clear khe sanani naio. Ang nijebo Donpur elakani, aaj theke 10 15 bochor swkangno ang sajak, Donpur wngkha Tripura rajyoni sobchaite durgom elaka wngkha khe Dholai first, second, ditiyo Dholai wngkha khe chini Donpur ADC elaka. Hwnkhe chwng development wngkha chwng sikar khaio, bigoto je communist ni sasono je formula bai samung khaijak, se formula bai no tabukni bottoman BJP same same develop wngkha, bujaga wngkha, Melagor wngkha, obo kubui kok, Kakrabon wngkha, Kathalia bo wngkha, yang Mohonbug rogo wngkha, belai khe development wngkha. Kintu chini Tiprasa amchaio chwng agi je tongmani omo hai same same no. Ar je purboton sorkar kisuta lama rok khaikha obo kubui kok, kintu o lama no maintenance khlaiyani bagwi, mane maintenance khlaiyani porjonto tabuk je New India Notun Bharat Vikas, Sabka Sath Sabka Vikas hwnwi je slogan rwnai rok, norokni camera no ang koinai kisisa yang phunukdi hai se. Ang norokno phunukgano. Obo je it tukra oborok je obosta. Kisa phaidi. E oborok. Je chini tribal welfare minister no ang koinai chini duijon tongo oro. Chini borom gwnang Sukla, boni nok to besi chalia gana o. Tei plus chini Da Bikas. Sonmani o chini Da Bikas song no ang sanai. Norok mankha hwnkha hwnkhe obono chakhwi chadi hai se. Chwng norokni boro boro bason chwng khnana naiya hai se. Omo hai boro boro bason chini purbo purush theke khnaui chwng belai kheno mane tekto nangkha hai se. Development sudu nini poster banner, rang rwui media no pokho badi khai obo bai development wngya hai se. Ang agini sajak oboni bagwi Tiprasa rok Nograi no sonman rwnani rwngo, sothik mane nangmani jorao nangmani decision chwng obo nanani rwngo hai se. Bubagra chini je hin chwng obono khainai hai se. Chwng agi bo ready, tabuk bo ready. Ar kisuta o jagao je social media ni bisingo ba BJP ni paijak channel, mane gudi media rok onek je prochar khaimani je 700 voters. Ang khe puilao chongmani Twiwandal je school mat wngkha khe 30 hajar ni capacity tongo hai diba. Olo khai phai miya phoro Twiwandal bazar din, phainai phaimani 300 theke 400, mane obo borok mane sabra tangjak plus chair rwjak. Hwnkhe o jaga to highestly thumui rogwi 500 rok chagano. Hwnkhe bahai khe 700 wngkha ba. 700 to ang bo khaimamle. Voter talika naui na ekdom mane sada kagoj ek dista paiwi 700 voter khlai ri mano hai se. Obo totally fake. Kubui sengkrak, kubui soinik rok kunu dino juddo yakarwi kharya hai se. Chwng bubagrani je chini dophani juddo chwng ongkhorjak, joto din porjonto chwng chini juddo chwng kwplai wngya sak, chwng ja nangmani chwng choba khainai. Aswkno hambai, jotono khulumkha. Tipra Mothani candidate riyani bagwi joto BJP o hai bigya je Tipra Motha tongnai rok hwnwi mane social media rogo awai wngtongo, abono tei tamo kok sanai. Tipra Mothani candidate riya bolte, chwng o jagao chini ST voter kom, jeta kubui real kok, chwng thangnai je Muslim vote no asoi, kintu Muslim rok vote riya hwnkha khe oro oinno dol rok, mane, phaida khaio, taisa chini mane kwpalono taisa sukphio. Hwnkhe chwng bai je bemani khainai, gaddari khainai rokno chwng usit sikha rwnani bagwi, mane obo chini party ni je siddhanto mutabek chwng jorao obo khainai, ebong chini tini no press meet khainai chini taisa senior leaders rok tongo, borok obo clearly sanai. Obo hai ta.